Buena nit dende el Teatro del Colegio Mayor del Pedro Cerbuna de Zaragoza. Hoi tindrem consultorio con Andrés Llena. Verem qué prefiere la chent con Katia Benaiges y entrarem ta l'estudio de Ira Torres con Manuel Arbués. Esta nit con el monigotero José Antonio Bernal y uns convidaus sorpresa. Tos dam a toz y totas la benvenida ta Escampar la Boira y un fuerte aplauso pa Jorge Pueyo. Gracias a toz, gracias per venir, gracias per veyer-mos dende casa. Hoi viengo preocupau. A un amigo l'ha dixau la ex. Oh. No tos preocupez, tampoco ye tanta pena. Son cosas que pasan. Pero per ixo la cuadrilla hem pensau, hem reflexionau y hem preparau el poeta del metaverso, con Julian Boy. Un aplauso pa él. Asinas que, maestro, qué pasa? Cuan quieras. Pobre amigo, eh? La suya relación se'n va ir a la mierda, y ella va empezar en la red social con indirectas. De repente tot era l'horóscopo, me va dir a mi amigo, típico d'Escorpio. Y en sus stories posaba: "Aries, vuelve a ser libre, como la luz del alba". Esto no fa gracia, pero é introductorio, vale? La ex del mío amigo se'n va ir per la puerta. No sabes el que tiens hasta que te'l sacan per fuerza. Le va dixar con la duda, con la duda cautiva, y entre lloros el suyo corazón sosteniba. Pero él sabeba lo que teniba, y no'l sabeba hasta que va replegar su cuarto un día. Este está un poco millor, pero como comedia sigue sent flojo, eh? El fem per tu. Bueno. Y ella le va olbidar en un par de semanas. Una era on només puyaba stories de fiesta de pura zorrera. Li van dir: "Apunta-te a escapar al gimnasio", pero el LoL l'enganchó chino chano y despacio. Y mientres ella puyaba en tono desolador, al colega l'heba atrapau la Grieta del Invocador. No chuguez al LoL. De verdat, no hai drogas piors. Y ella en Twitter compartiba frases: "Deja de retener para ver quién se queda". Y mi amigo va pixar en la barra d'una verbena. "No perdones nada, la gente sabe lo que hace". Y mi amigo, sin saber lo que hace, entre la gente nada. "Si la vida te da limones, fes limonada". Y mi amigo va traer el vodka y van fer una piña colada. Este está millor. Consumo responsable tamé siempre, y ixo dende Escampar la Boira. Y ya rematant. Perque qué puede apanyar un corazón roto? Ni el alcohol, ni el LoL, ni Yoko. Només el tiempo que chino chano te recorda que es amigos son lo sano. Y per ixo va venir mi amigo de propio. Qué cosas, típico d'Escorpio. Benvenius a Escampar la Boira. Y un aplauso pa Julian Boy, con toz vusatros, en Escampar la Boira. Fuerte l'aplauso pa él.